ᱴᱤᱰᱤᱰᱤᱥ, ᱴᱤᱰᱤᱰᱤᱥ, ᱴᱮᱬᱮᱣ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱥᱩᱨ ᱠᱟᱜ᱾ बहुत बड़ा लड़चट हो बे। ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱟᱨᱦᱚᱸᱧ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮᱫ ᱯᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱥᱮᱫ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱞᱟᱦᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱵᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱠᱚ ᱥᱮᱫ ᱫᱟᱬᱟ ᱵᱟᱲᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱠᱟᱥᱨᱟᱛ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱟᱨ ᱠᱨᱤᱠᱮᱴ ᱜᱟᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱪ ᱠᱚᱞᱮ ᱜᱟᱛᱮᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱥᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱞᱮ ᱱᱚᱸᱰᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱨᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱫᱟ ᱠᱤ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱮ ᱜᱟᱛᱮᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱨᱤᱠᱮᱴ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱮ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱜᱮ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱥ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱞᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱟᱺᱰᱤ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱩᱪ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱜᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱟ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ ᱠᱚ, ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱜᱟᱭᱟᱵᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱫᱤᱱ ᱢᱟ, ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱢᱟ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱜᱟᱛᱮᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱟ? ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱞᱮ ᱠᱟᱥᱨᱟᱛᱮᱫ ᱠᱟᱱ, ᱠᱟᱥᱨᱟᱛ ᱪᱮᱫ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱵᱚᱠᱥᱤᱝ ᱵᱮᱜᱽ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱯᱷᱮᱰ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱵᱚᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ ᱥᱮ ᱪᱤᱠᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱜᱩᱜᱩ ᱞᱮᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱢᱤᱫ ᱴᱩᱠᱲᱟᱹ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱸᱰᱮ, ᱢᱤᱫ ᱴᱩᱠᱲᱟᱹ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱸᱰᱮ᱾ ᱯᱷᱮᱰ ᱯᱷᱮᱰ ᱛᱮ ᱥᱟᱵ ᱥᱮ ᱪᱤᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱵᱚᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ᱾ ᱟᱜᱟᱨ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱛᱮ ᱠᱚ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱜᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱡ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱚᱣᱟ ᱰᱮᱞᱤ ᱰᱮᱞᱤ, ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱯᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱛᱚᱵᱮ᱾ ᱟᱭ ᱥᱟᱵᱟ᱾ ᱮᱜᱳ ᱢᱤᱞᱞᱚ᱾ ᱛᱚ, ᱱᱩᱭ ᱜᱟᱛᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭᱟ, ᱱᱩᱭ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱫᱟᱹᱛᱟᱹᱱᱤ ᱯᱮᱴᱮᱡ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱚᱠᱟᱭᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱫᱚ? ᱚ, ᱤᱭᱟᱹ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱸᱰᱮ? ᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱞᱚᱸᱰᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱨᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ? ᱟᱦᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ? ᱮ ᱞᱚᱸᱰᱟ᱾ ᱟᱨᱮ ᱵᱟᱯ ᱨᱮ! ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱟᱛᱮ, ᱱᱩᱠᱩ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱯᱷᱳᱱ ᱨᱮᱠᱚ ᱵᱷᱤᱲᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱭ ᱥᱟᱨᱣᱟ ᱜᱮ, ᱵᱚᱰᱤᱢ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱛᱟᱢᱟ? ᱦᱟᱹᱥᱩᱭᱤᱧ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱦᱟᱹᱥᱩᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ? ᱱᱩᱭ ᱠᱷᱮᱞ ᱠᱷᱮᱞ ᱛᱮ ᱛᱤ ᱠᱚ ᱦᱟᱹᱥᱩᱭᱮᱫᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱟᱹᱭ ᱥᱟᱨᱣᱟ ᱜᱮ, ᱥᱩᱨᱮᱥ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭ ᱫᱟᱢ ᱫᱚ? ᱵᱟᱝ, ᱜᱮᱢ ᱵᱟᱢ ᱜᱟᱛᱮᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱨᱤᱞᱥ ᱧᱮᱞ ᱫᱟ᱾ ᱟᱨᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱤ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱤᱱᱟ ᱱᱩᱠᱩ? ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱜᱟᱹᱨᱤᱵ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ᱾ ᱜᱟᱹᱨᱤᱵ ᱜᱮᱭᱟ? ᱚᱠᱚᱭ ᱛᱟᱵᱮᱱ ᱯᱷᱳᱱ ᱫᱚ? ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱜᱟᱹᱨᱤᱵ ᱦᱚᱲ ᱥᱮ ᱚᱠᱟᱨᱮᱢ ᱧᱟᱢᱟ? ᱱᱩᱠᱤᱭᱟ ᱯᱷᱳᱱ ᱮᱱᱟ ᱪᱷᱟᱭᱟ ᱣᱟᱞᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱞᱮ? ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱞᱮᱭᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨᱮ ᱥᱟᱨᱣᱟ ᱜᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮ? ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱢ ᱜᱚᱡ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ? ᱜᱚᱡ ᱠᱟᱫᱮ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱯᱮ ᱜᱮᱢ ᱯᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱭ ᱥᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱟᱛᱮᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱳ! ᱟᱲᱮ, ᱟᱲᱮ᱾ ᱮᱠᱥᱚᱱ ᱵᱚᱭ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱮᱠᱥᱚᱱ ᱫᱟ᱾ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱜᱮᱢ ᱟᱢ ᱫᱚᱢ ᱜᱟᱛᱮᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱯᱷᱨᱤ ᱯᱷᱟᱭᱟᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ? ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱪᱟᱯᱯᱚᱞ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱭᱮᱱ ᱛᱟᱭᱟ ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱫᱚ? ᱪᱷᱤ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱚᱞᱚᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱠᱚ ᱜᱚᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟᱛᱤᱧ ᱪᱟᱯᱯᱚᱞ ᱛᱤᱧ ᱛᱷᱟᱯᱟ ᱜᱚᱡ ᱠᱚᱣᱟ ᱤᱧ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ? ᱥᱟᱛᱲᱟ ᱥᱤᱝ᱾ ᱥᱟᱛᱲᱟ ᱥᱤᱝ᱾ ᱟᱨᱮ ᱥᱟᱨᱣᱟ ᱜᱮ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱞᱮᱵᱮᱞ ᱛᱟᱢ? ᱰᱷᱮᱨ ᱧᱚᱜ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨᱮ ᱥᱟᱞᱟ᱾ 53᱾ ᱟᱨᱮ ᱞᱟᱲᱣᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ? ᱚᱠᱚᱭᱴᱟᱜ ᱦᱮᱸ? ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱟᱱ ᱪᱚ? ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ? ᱦᱟᱱᱮ ᱪᱚ᱾ ᱫᱮᱠᱷ, ᱫᱮᱠᱷ, ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱯᱮ ᱜᱟᱛᱮ, ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱮᱠᱷᱟ, ᱫᱮᱠᱷᱟ, ᱫᱮᱠᱷᱟ᱾ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱩᱲᱤ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ, ᱜᱮᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱮᱢ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱯᱷᱨᱤ ᱯᱷᱟᱭᱟᱨ ᱯᱟᱵᱡᱤ ᱢᱟᱥᱴᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱱᱩᱭ ᱢᱟ ᱟᱹᱥᱤᱞ ᱵᱚᱞᱮ ᱯᱟᱵᱡᱤ ᱢᱟᱥᱴᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱚᱯᱷᱞᱟᱭᱤᱱ ᱣᱟᱞᱟ ᱜᱮ ᱴᱷᱩᱭᱮ ᱠᱚᱭᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱞᱟᱲᱪᱟᱴ ᱠᱟᱱᱟ᱾ लड़चट हो गया जी। ᱦᱟᱱᱮ ᱧᱮᱞᱮ ᱡᱤᱛᱟᱹᱣ ᱱᱟᱞᱤᱧ᱾ बूयाह हो गया जी। ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱞᱳᱰᱤᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱳᱰᱤᱝ᱾ ᱟᱨ ᱜᱮᱢᱤᱝ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱚᱛᱚ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱟᱛᱮ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱯᱷᱨᱤ ᱯᱷᱟᱭᱟᱨ ᱜᱟᱛᱮ ᱯᱞᱮᱭᱟᱨ ᱫᱚᱞᱮ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱭ ᱥᱴᱟᱱᱴ ᱵᱚᱭ ᱫᱤᱞᱤᱯ᱾ ᱛᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ ᱤᱧ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ, ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱜᱮᱢᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱞᱟᱦᱟᱣ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ ᱟᱞᱮ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱱᱮ ᱢᱟᱱᱮ᱾ ᱚ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱥᱩᱨ ᱠᱟᱜ᱾ बहुत बड़ा लड़चट हो बे। ᱮᱭ ᱥᱩᱨ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱟᱛᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱛᱤᱭᱟᱹᱜ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱥᱩᱨ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱠᱩᱞᱤᱭᱮᱫ ᱞᱮᱭᱟ ᱟᱞᱮ ᱜᱮ ᱵᱚᱞᱮ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱟᱹᱧ ᱥᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ? ᱦᱟᱸᱜ ᱯᱨᱮᱥᱟᱨ ᱮ ᱨᱚᱠᱟᱣ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱟᱨ ᱫᱤᱞᱤᱯ, ᱱᱩᱭ ᱰᱟᱱᱥᱟᱨ ᱵᱚᱭ, ᱥᱴᱟᱱᱴ ᱵᱚᱭ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱯᱮ, ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ᱾ ᱰᱟᱭᱞᱚᱜ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨᱚ᱾ ᱳᱭᱴ, ᱳᱭᱴ᱾ ᱤᱭᱮ ᱵᱟᱥ᱾ ᱦᱮᱞᱳ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱟᱞᱮ ओ ट्राई नहीं करने का, सीधा मारने का। ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱢᱮᱱ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱞᱮ ᱯᱮ, ᱩᱱᱤ ᱟᱡ ᱜᱮ ᱞᱩᱲᱩ ᱯᱷᱩᱲᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮ᱾ चले नहीं सर। ᱫᱮᱭᱟ ᱫᱟᱞᱚᱜ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱱᱤ ᱱᱩᱭ ᱯᱟᱹᱴᱤᱭᱟᱜ ᱫᱮᱭᱟ ᱫᱟᱞᱚᱜ ᱛᱮ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱛᱨᱟ ᱜᱮ ᱪᱮᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱩᱫᱩ ᱠᱚ ᱟᱯᱮ ᱱᱮᱠᱥᱴ᱾ ᱟᱨᱮ ᱵᱟᱦ᱾ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱱᱩᱭ, ᱱᱩᱭ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ᱾ ᱱᱩᱭ, ᱱᱩᱭ ᱚᱡᱤᱛ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱰᱚᱱ ᱵᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱰᱚᱱ ᱜᱮ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱰᱚᱱ ᱜᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱥᱟᱞᱟ ᱜᱩᱨᱤᱡ ᱠᱚᱯᱮ ᱤᱧ ᱞᱮᱯᱮᱡ ᱫᱚ ᱡᱚᱝᱟ᱾ ᱰᱚᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱱᱩᱭ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱟᱞᱚ ᱱᱩᱭ ᱟᱫᱚᱭᱟ, ᱧᱮᱞ ᱯᱮ᱾ ᱟᱞᱟᱝ ᱦᱮᱸ, ᱜᱮ ᱢᱟ, ᱫᱚᱢᱮ᱾ ᱢᱟ, ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱪᱚᱫᱟ ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱭ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ? ᱦᱩᱸ, ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱭ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱡᱟ, ᱟᱡᱟ, ᱟᱡᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱞᱟᱡᱟ ᱛᱮ ᱛᱷᱟᱠᱟ ᱪᱟᱵᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ᱾ ᱵᱟᱭ ᱞᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱜᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱭ ᱯᱮ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱠᱚ, ᱱᱩᱭ ᱠᱷᱟᱛᱨᱟ ᱯᱞᱮᱭᱟᱨ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱚᱦᱩᱛ ᱠᱷᱟᱛᱨᱟ ᱯᱞᱮᱭᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱡᱟ, ᱟᱡᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱯᱷᱚᱴ ᱳ, ᱱᱟᱥᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱦᱟ ᱧᱚᱜ ᱮᱢ ᱩᱪᱷᱞᱟᱹᱣ ᱠᱚᱜ ᱠᱷᱟᱡ ᱥᱮ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱳᱭ ᱥᱟᱨᱣᱟ ᱜᱮ, ᱳ, ᱦᱳ᱾ ᱵᱟᱭ ᱥᱟᱢᱲᱟ, ᱥᱟᱢᱲᱟ᱾ ᱳᱭ ᱥᱟᱨᱣᱟ ᱜᱮ, ᱳ, ᱦᱳ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱟᱱᱫᱟ ᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱠᱷᱟᱛᱨᱮ, ᱤᱧ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ चलो, आज हमसे ट्राई मसा हम। अब हम भी कर लेंगे। होगा, होगा। हो जाएगा। करके दिखाओ। करने वाले में हार न मानने लगे। टिडिडिस, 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 टेणे। ᱥᱩᱞᱩᱡ ᱡᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱱᱫᱟ? ᱟᱨᱮ ᱞᱟᱲᱟ, ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱫ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮᱫᱤᱧᱟ, ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱱᱫᱟ? ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ᱾ ᱟᱨᱮ ᱞᱟᱲᱟ᱾ ᱫᱮ 10 ᱴᱟᱠᱟ᱾ ᱫᱮᱱ ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ, 10 ᱴᱟᱠᱟ᱾ ᱟᱢ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱩᱴ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱱᱫᱟ? ᱫᱮᱱ ᱫᱚ 10 ᱴᱟᱠᱟ᱾ ᱠᱚᱭᱚᱜ᱾ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱩᱴ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱱᱫᱟ? बहुत बहुत धन्यवाद। ᱟᱨ ᱟᱢ ᱭᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱠᱚᱲᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱩᱴᱤᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱤᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱟᱢ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱞᱮ ᱛᱷᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱵᱚᱞᱮ? ᱟᱢ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱵᱟᱞᱮ ᱛᱷᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱤᱧ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱵᱟᱯᱮ ᱛᱷᱤᱭᱟᱹᱧᱟ? ᱟᱨ ᱟᱢ ᱭᱟ ᱵᱚᱦᱩᱛ ᱵᱟᱲᱟ ᱴᱟᱠᱞᱟ ᱦᱚᱲ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ? ᱴᱟᱠᱞᱟ ᱜᱮᱭᱟ᱾ हमको बीड़ी चाहिए, बीड़ी। ᱳ, ᱵᱚᱠᱟ ᱟᱲᱟᱝ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱳ, ᱵᱚᱦᱩᱛ ᱰᱮᱧᱡᱟᱨ᱾ दो तब बताऊंगा। विश्वा मार। अरे हो जाएगा, हो जाएगा। चल विश्वा मार। ᱦᱟᱯᱮ ᱟᱰᱚᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱟᱥᱮ, ᱢᱟᱥᱮ, ᱚᱡᱤᱛ᱾ ᱟᱨᱮ ᱥᱟᱞᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱪᱮᱠᱟ ᱪᱚᱠᱚ ᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱮᱫ ᱠᱟᱱ, ᱤᱧ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚ ᱡᱳᱨ ᱧᱚᱜ ᱩᱪᱷᱞᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱥᱟᱵ ᱱᱟ ᱦᱳ ᱡᱟᱭᱜᱟ᱾ ᱵᱟᱨᱚ ᱢᱮ ᱡᱳᱨ ᱧᱚᱜ ᱛᱮ ᱞᱟᱲᱟ ᱢᱟ ᱟᱞᱯᱚᱜ ᱠᱟᱱᱮ᱾ ᱵᱤᱥᱣᱟ ᱪᱟᱨᱡᱽ ᱢᱮ 1% ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱛᱮ ᱫᱚ ᱟᱞᱚ ᱢᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ᱾ ᱚ, ᱫᱟᱞᱮᱱ ᱛᱟᱢᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ᱾ ᱦᱮᱸᱫᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱫᱟᱞᱮᱱᱟᱢ? ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱸᱰᱮ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱥᱮᱞᱚᱱ ᱣᱟᱞᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱥᱮᱞᱚᱱ ᱣᱟᱞᱟ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱥᱮᱞᱚᱱ ᱣᱟᱞᱟ᱾ बहुत बड़ा वोल्ट किंग। ᱢᱤᱫ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱜᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱟᱠᱷᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱠᱟᱯᱪᱤ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱛᱮᱞᱮ ᱢᱟᱨᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱱᱩᱭ ᱢᱟ ᱯᱨᱚ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱯᱨᱚ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱤᱪ ᱣᱟᱞᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱢᱟ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱟᱦᱟ ᱵᱚᱞᱮ᱾ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱢᱟᱨᱟᱣᱟ᱾ ᱯᱩᱱᱭᱟ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ, ᱯᱮᱭᱟ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱠᱚ᱾ ᱯᱩᱱᱭᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱷᱟᱱ ᱡᱮ᱾ ᱢᱟ ᱧᱮᱞ ᱠᱚ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱛᱚᱱᱛᱮ ᱵᱮᱠ ᱯᱷᱞᱤᱯ ᱞᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮᱭᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱷᱟᱛᱟᱨᱱᱟᱠ ᱞᱮ ᱢᱟᱨᱟᱣᱟ ᱵᱟᱝ? ᱟᱞᱮ, ᱟᱞᱮ ᱱᱩᱭ, ᱩᱱᱠᱩ ᱯᱩᱱᱭᱟ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ, ᱩᱱᱠᱩ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱥᱮᱫ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ, ᱴᱷᱤᱠ᱾ ᱫᱟᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱣᱲᱤ᱾ ना हो पाएगा। ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱷᱟᱹᱞ ᱥᱮᱫ ᱞᱮ ᱵᱟᱹᱡᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱜᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱜᱩᱨᱩ᱾ गुरु है। ᱟᱭᱢᱟ ᱡᱳᱨᱮ ᱥᱮᱱ ᱱᱟ, ᱛᱷᱟᱭᱚᱜ ᱢᱮ᱾ अरे ले बेटा। ओ सॉलिड, एक नंबर माल है। ᱟᱨᱮ ᱵᱮᱴᱤ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱢᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱟᱞᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱛᱚ ᱟᱨ ᱞᱚᱸᱰᱟ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱩᱱᱠᱩ ᱯᱷᱨᱤ ᱯᱷᱟᱭᱟᱨ ᱠᱚ ᱜᱟᱛᱮᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ, ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱭ, ᱩᱱᱠᱩ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱚᱣᱟ? ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱟᱠᱚ᱾ ᱴᱮᱲᱟᱣ, ᱴᱮᱲᱟᱣ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱟ देख सकते हैं भाई लोग। आ गया ये लोग। ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱚᱛᱚ ᱮᱠᱷᱮᱱ ᱯᱞᱮᱭᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱱ, ᱥᱴᱟᱱᱴ ᱯᱞᱮᱭᱟᱨ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱚᱛᱚ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱮ ᱩᱫᱩᱜ ᱯᱮᱭᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱚᱞ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱞᱚᱲᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ᱾ ᱵᱟᱵᱟ ᱯᱷᱚᱡᱟᱭ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱯᱷᱨᱤ ᱯᱷᱟᱭᱟᱨ ᱠᱷᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱳ ᱦᱳ᱾ ᱢᱟ ᱢᱤᱫ ᱫᱚᱢ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱤᱭᱟᱹ ᱢᱟᱨᱟᱣᱟ᱾ ᱢᱟ ᱵᱤᱥᱩ᱾ ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱮᱱᱟᱭ ᱵᱤᱥᱩ? ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱟ, ᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ, ᱦᱤᱡᱩᱜ᱾ ᱱᱟᱥᱮ ᱡᱷᱟᱹᱞ ᱧᱚᱜ ᱛᱮ ᱦᱮᱱᱚᱜ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱢ ᱢᱟ ᱪᱩᱨᱟᱹᱴ ᱢᱟᱥᱮ ᱟᱢ᱾ ᱳ᱾ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱟᱨ ᱞᱟᱲᱟᱭ ᱫᱟ, ᱫᱟᱲᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱩᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ, ᱢᱟ, ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱧ ᱴᱨᱮᱱᱤᱝ ᱮ! 1, 2, 3᱾ ᱳ, ᱥᱟᱨᱣᱟ ᱜᱮ, ᱳ᱾ 10 ᱫᱚᱢ ᱢᱟᱨᱟ, 10 ᱫᱚᱢ᱾ 10 ᱫᱚᱢ᱾ ᱨᱟᱱ ᱛᱮᱢᱟ ᱯᱤᱸᱰᱷᱟᱹᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱯᱤᱸᱰᱷᱟᱹ ᱠᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱮ ᱩᱠᱷᱲᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱵᱮᱴᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱜᱟᱡᱟᱲ ᱠᱚ ᱚᱪᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ, ᱚᱪᱚᱜ ᱠᱚ, ᱚᱪᱚᱜ ᱯᱮ, ᱚᱪᱚᱜ ᱯᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱚᱪᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ, ᱚᱪᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ᱾ 10 ᱫᱚᱢ ᱢᱟᱨᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱚ ᱟᱪᱪᱷᱤ ᱢᱟᱨᱟ ᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱴᱟ, ᱱᱚᱴᱟ ᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱣ᱾ ᱳ! ᱢᱟᱨᱟᱣᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱢᱟᱨᱟᱣ ᱤᱫᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ, ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱨᱟᱣ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱫᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱟᱱᱟ ᱥᱟ ᱛᱤᱭᱟᱹᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱨᱮᱰᱤ? ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱢᱮᱱ, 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 ᱢᱤᱫ ᱟᱲᱮ ᱯᱮᱭᱟ, ᱢᱤᱫ ᱟᱲᱮ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ओए, सरवा गए, ताली बजाओ। ओए, ओ, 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 ओ। ओए, इधर देखो, इधर देखो। कैसा लगा? बुल्ला। ओए, बुल्ला। मजा आ गया भाई, देख के। ओए। मजा आ गया। बहुत मजा। देख, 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 देख। ओए। ओए। ᱛᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱠᱷᱨᱤ ᱣᱟᱞᱟ ᱥᱴᱟᱱᱴ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱠᱷᱨᱤ ᱣᱟᱞᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱞᱟᱜᱟᱥᱛᱟᱨ ᱞᱮ ᱢᱟᱨᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱫᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱨᱳᱦᱤᱛ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱡᱟ ᱨᱳᱦᱤᱛ᱾ रुंडा पीछे टालू भी है, गुरु में बड़ा है गुरु। ᱦᱤᱡᱩᱜ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱯᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱫ ᱜᱮ ᱢᱟᱨᱟᱣ ᱯᱮ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱯᱮ᱾ अब हम बीच रे किला हम तो ये ना खत्म। ᱳ, ᱥᱟᱨᱣᱟ ᱜᱮ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ ᱨᱳᱦᱤᱛ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ उधर जाओ ना। ᱟᱨ ᱱᱚᱱᱛᱮ ᱜᱮ ᱢᱟᱨᱟᱣ ᱯᱮ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱟ ᱟᱡᱤᱛ, ᱟᱡᱟᱣ᱾ ᱵᱤᱥᱩ, ᱛᱩᱢ ᱵᱷᱤ ᱟᱡᱟᱣ᱾ ᱟᱨᱩᱱ, ᱢᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ᱾ ᱢᱟ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱜᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱵᱟᱭ ᱯᱟᱨᱟᱣᱮᱫ ᱠᱟᱱ᱾ ᱢᱟᱭᱟ᱾ ᱢᱟ, ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱞᱮ ᱢᱟᱨᱟᱣ᱾ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱛᱟᱭᱚᱢᱚᱜ ᱢᱮ, ᱡᱚᱥ ᱨᱤᱧ ᱡᱚᱥᱟ᱾ ᱢᱟ, ᱢᱟ, ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱫᱩᱧ ᱤᱭᱟᱹ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱢᱟ, ᱪᱚᱞᱚ, ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱛᱮ, ᱡᱚᱞᱫᱤ᱾ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱛᱮ, ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱛᱮ, ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱛᱮ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱜᱮ ᱣᱟᱞᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱢᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱟ, ᱢᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱟ᱾ ᱟᱜᱮ ᱣᱟᱞᱟ, ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ, ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ᱾ ᱢᱟ, ᱢᱟ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱢᱟ, ᱯᱟᱨᱟ ᱢᱮ, ᱢᱟ᱾ ᱮᱦᱚᱵ ᱢᱮ᱾ ᱢᱟ, ᱪᱚᱞᱚ, ᱛᱚ ᱵᱷᱟᱭ ᱠᱟᱨᱚ᱾ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱢᱮ᱾ ᱢᱟ, ᱢᱟ, ᱢᱟ᱾ ᱳᱭ, ᱪᱚᱞᱚ, ᱯᱨᱚᱠᱟᱥ᱾ ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱢᱟ, ᱥᱟᱨ᱾ चलो, तुम भी। आय। या। मादरचोद को का भोसड़ी वाला। ᱳᱭ, ᱥᱟᱨᱣᱟ ᱜᱮ᱾ ᱳᱭ, ᱥᱟᱨᱣᱟ ᱜᱮ᱾ ᱟᱡᱟ ᱵᱮᱴᱮ᱾ ᱢᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱪᱟᱞᱟ ᱡᱟ, ᱡᱟ, ᱯᱮ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱯᱮ᱾ Come on, come on, come on, ये ले। ओए, आजा, आजा। बापरे। चलो बेटा, चलो। ᱳᱭ᱾ ᱥᱟᱵᱟᱥ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱩᱨᱩᱜ ᱞᱟᱦᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱞᱟᱲᱟ᱾ ᱵᱤᱫᱩ ᱵᱟᱹᱧ ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴ ᱞᱟᱦᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱵᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱵᱟ᱾ ᱟᱢ ᱯᱟᱨᱟᱣ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ? ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱧ ᱯᱟᱨᱟᱣᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱯᱟᱨᱟᱣᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱞᱮ ᱢᱩᱞᱟ ᱦᱟᱛ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱚ ᱞᱟᱲᱣᱟ ᱵᱤᱫᱩ ᱟᱹᱧ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱪᱩᱴᱩ᱾ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱛᱮ ᱧᱩᱨᱩ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ ᱞᱟᱲᱣᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱛᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱩᱨᱩ ᱵᱤᱫᱩ ᱤᱧ ᱞᱟᱲᱣᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱮᱨᱮᱫ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ᱾ ᱢᱟ, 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 ᱢᱟ᱾ अरे तेरी के। अरे पार्टी लमू तो कर दिया भाई। ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱞᱮ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ अरे हो जाएगा, हो जाएगा, चलो, चलो। ᱢᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱵᱟᱥ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱤᱨᱤᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱞᱟᱲᱟᱣ ᱠᱟᱱ᱾ ᱫᱮᱭᱟ ᱫᱚ ᱴᱷᱮᱞᱟᱣ ᱢᱮ ᱪᱮ᱾ ᱵᱚᱱ ᱢᱟᱨᱟᱣᱟ᱾ ᱢᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱢᱟ, ᱢᱟ, ᱢᱟ᱾ ᱫᱟᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱟᱫᱷᱟ, ᱢᱟ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱯᱮ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ? हाँ, देख, शुरू हो गया। ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ? ले पार्टी, बीड़ी का पावर ले। ᱞᱮ ᱵᱟᱵᱩ ᱡᱟᱱᱤ᱾ ᱛᱟᱵᱮ ᱞᱟᱲ ᱠᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ᱾ ᱰᱟᱭ, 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 ᱠᱩᱥ ᱠᱚ, ᱰᱟᱭ ᱠᱚ᱾ ᱦᱮᱞᱳ᱾ ᱨᱟᱠᱟᱫᱤᱧ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨᱮ, ᱟᱨᱮ, ᱟᱨᱮ ᱯᱟᱴᱤ᱾ ᱢᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ, ᱢᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ, ᱢᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ ᱭᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱢᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱠᱟᱴᱟ ᱟᱱᱛᱤᱧ ᱜᱷᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱫᱮᱱ᱾ ᱟᱞᱮ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟ᱾ ᱴᱨᱟᱭ ᱯᱮ ᱢᱤᱫ ᱛᱤ ᱛᱮ ᱭᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ᱾ चल घोड़ा टिक टिक। ᱢᱤᱨᱤᱱ ᱫᱟᱝᱜᱟ ᱢᱤᱨᱤᱱ᱾ ᱜᱷᱩᱨᱮ᱾ ᱜᱷᱩᱨᱮ᱾ ᱞᱩᱛᱩᱨ ᱵᱮᱴᱮᱨᱤᱭᱟ᱾ ᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱚᱵᱮ ᱦᱮᱞᱳ ᱜᱟᱭᱥ᱾ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱠᱚ ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱟᱵᱟᱣ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱯᱮ, ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱟᱨ ᱯᱮ᱾ ᱵᱚᱴᱚᱱ ᱠᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱞᱮ ᱯᱮ, ᱥᱟᱯᱳᱨᱴ ᱞᱮ ᱯᱮ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱥᱟᱯᱳᱨᱴ ᱞᱮ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱭᱥ, ᱰᱮᱞᱤ ᱟᱞᱮ ᱵᱷᱞᱚᱜᱽ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱞᱮ ᱰᱟᱞᱟᱣᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱟᱯᱳᱨᱴ ᱮᱢᱟᱣᱟᱞᱮ ᱯᱮ᱾ ᱰᱷᱮᱨ ᱧᱚᱜ ᱜᱮ᱾ ᱰᱷᱮᱨ, ᱰᱷᱮᱨ ᱧᱚᱜ ᱜᱮ᱾ ᱰᱷᱮᱨ ᱧᱚᱜ ᱜᱮ, ᱠᱚᱢ ᱥᱮ ᱠᱚᱢ ᱢᱤᱫ ᱠᱷᱟᱹᱪᱞᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ 1.5 ᱠᱤᱱᱴᱚᱞ᱾ 1.5 ᱠᱤᱱᱴᱚᱞ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱜᱟᱛᱮ, ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱵᱚᱱᱟ᱾